Anne og Biera legger ut på en kjærestetur fra Tana til Oslo, sammen med to av Bieras venner. Lea nieidda šaddan. Leatgo suhttan? Itgo gierdda ahte Bieras leat skihpárat? Áddo gotko? Hæ? Lille Pia er sur og sint. Lille samepia. Lille Laila, lille Laila, her på vidda vil jeg sammen med deg bo. Det blir mørkt, og det er glatt. Goappá guvlui? Goappá guvlui orošii lunddolaš doallat? Máttás. Muhto goappá geaidnu manná máttás? Mun lean vuodján oarjjás dál. Amma nu? Dalle ferte olgeš guvlui davás ja gurut guvlui fas máttás. Ja. Orru leamen riekta. Ferte leat riekta. Gal dan jo. I Hetta svinger Biera til venstre, og med ett tar livene deres en helt ny vending. Minä en luovu Ievasta, sillä ei tätä K K-kankeus haittaa silloin, kun tanssii laajasta laitaa. Sali minä hippun tippun, kun ärpyt tippuu hiljalleen.